Читаю тексты Пертти Виртаранта. Продолжение сказки «Karhu da pikkaražet lapšet». 8 virstat d'uokš, tuli pajai. Šeppele sanui: «Hoikenda milai kiel'.» Šep sanu: «Ku mina hoikendan, šilai kiel' palau.» «En varaida palandat, a hoikenda.» Šep pani kondian kielen ahd'oi. Lämbit' hyvin, pani alužimele i pal'l'ažil koloti kielt. Kiel' lien' hoikaine. Oppi ku pagišta kondi, d'o iän' lien' i madalemb. Hän hyvil mielil d'uoksou tagaze. Opät' veräin taga kolottiu. Opät' lapset sanutau: «Ken liene kolottiu.» Vahnemb neičukaine sanu: «Mina d'o kakš kierad kävyin.» Pikkaraine brihačču sanu: «Ka lähten mina.» Tuli dai ni kyzynu ni mida, avaiš veräin. Kondi mahni perti, lapset hämästuiti, rävägetti itkeda äijän. Hän heit sejčas kaikit šyöi. Läht' järäi kondi pertespiäi. Keskel päivät päivöi paštui ylen žuarovali. Kondi matkaš tropad myöi. Händäi d'uotataškaz. Tuli lambin randale. Šit oli randal nurmikaine. Väzynu vier' magata i uinoiš ylen lujali. Tuli lapsin emä kodi muard'aspiä. Kačui, ka veräi avoin. Perti tuli, ei ole ni yht last. Kuga nygy lapset? Itk', itk', itk'. Šid kus vai hyvin kačumai latt'at. Dogadi kondian d'älget. Kui oli kävelnu d'auhokäbälil. «Mida nygy mile ruatta?» dumaiččou. «Lähten mina d'älget myöi ajamai kondiat.» I lähtes ot' veičen terävän i suuren nieglan. Šine pani pitkän niitin. Mäni, mäni d'älget myöi, tuli lambin rindale. Kačču, ka kondi magadau. Hän sejčas ot' veičen kädei dai leikaš mahan kondial. Lapset vie elävät. Ka kandel' loitomba lepikkoi, lapšile sanu: «Vaikkane olgat.» Iče ot' kogoš kivet, pani kondiale täydän vačan kivet i ombel' nahkan d'älgilei. I iče mäni tagaze lapsiluo. Kondi vähän magaš d'älgile, šid herästui. «Hätken mina magažin, d'uottavai ylen äijäl.» Kačui, ka veži lässän. Läht' d'uomai lambi. Lambis oldi randat ylen šyvät. Piän ku panoi alahašpiä i sua vet d'uomai. Kivet ku vačas hurahtettii, kondi pyštydy langen' vedei. Oppi, oppi nosta, ei ni voinu, kivet edele painettii, i šihi i bölkehtui kondi. Emä lapšile sanu: «Kačo, kondi d'o bölkehtui, enämbät ei nouze vedespiä.» Lapset hyvil mielil pajataškatti. «Ai, l'uli-l'uli, kondi bölkehtui!» Varvoi lapset, tuli tagaze kodi, andoi muard'at lapšile. Lapšet muard'at ku šyödi, sanutau emäle: «Mama, suur' spasibo šile, ku šina maltuit meit piästada kondian vačas.» Mina olen omile lapšile magada vierettuhut moni kierat roskažinnu. Toišči ei kergida kaiket roskažida, uinotau magada.